Chwng bukhuk chwng, chwng sal kisa romwi belai kheno, tamo hwnai, kaisa controversial kahai kaisa video nukha. Abo wngkha, tamo hwnai, Kokborok versus Kokbru. Abo twi kahaino kaisa content. Hwnkhe a press meet o kok salainai rokni bisingo borok sanani chaitokha. Jesa khe phano Kokborok is not equal to Kokbru. Borokni koklamno abo kahai. Hwnkhe Kokborok jesa khe phano Kokbru wngwi maya. Hwnkhe abono kitingwi borok press meet khaikha. Tumungno Kokbru no juda language hwnwi kok hwnwi jodi swikriti eba gosimung maya hwnkhe borok kwbangma movement rok khainani bagwi bo khorang tisamani chwng nukha social media ni bisingtwi. Hwnkhe phaidi, tabukni bese bo borokni press meet no chwng tai waisa nai nailai, borok tamo saka, bala ba khena buji nailai tai waisa. Hwnkhe aboni bagwi norok chayawi nai tongdi TMB News and Entertainment Channel ni tabukni live streaming Koklam Panda. Hwnkhe o je press meet khaijakmani yagulo tamo tamo lukurokni reaction phaikha, sabo tamo sanani chaitokha, chwng abono twibo norokni bwskango twi phainani chaitokgani. Jotono khulumuk, chini Bru baithang hapsi sibri tongnai, chini Tripura hani. Hwnkhe hakang salka North East ni je Bru jesi tongnai India bisingni thani je chini Bru tongnai chwng jotono khakchangsumani hambai yaphaio. Aini mung khe ano khe JV Riang, full form khe Jaina Victor Riang, khe senior citizen ni keha active member no. Je chini Bru ni jesi organization bai le kwrwnglaio. Chini Bru ni ongye samung tang hai si khe, line khe position twi jodi samung tang hai si khe, aro o chini contribution tongnai, nang pho nang sinai. Bo se hinkhe, aro line twi kheno ya hinkhe chwng phano ong sui ma tongo. Hing phano chwngno bini kaboye barkhe barkhe si khelai na palai hing pa se hinkhe chwng tun no tongo. Bino pho chwng ring tongo. Chini Bru media no ma ring thwngmani kau khe ar se. Nya khi thangnai pu khe chwng senior citizen ni ongye Directorate of Kokborok and Other Minority Language aboni director bai chwng thangwi malaiha. Malaiye chini senior citizen ni keha memorandum chwng yaphaiha. Abini swkang pho online no chwng jokhon khe chwng yaphaiha. Yaphaiye bono phunukyeha. Chini Bru, Kokbru le chwng le Kokborok ni dialect ya. Nang hai si khe chwng face to face khe chwng talk show rok khelai maio. Hwnkhe chwng bangma kau salai ama bo nuk sak na riha. Aro bo chwng le bole chini Bru se. Aro pho chwng sak na riha. India government se bini survey o chini Riang no le language hin se chwngno recognize ribi tong. Sa tong bole language, bole dialect ya sa tong thio. Bekhe mi chwng chini Bru rok dialect ong phai ni Kokborok ni. Abo to huya, aro chwng clear khe nugo je, according to report, India government ni report na linguistic report o, aro analyzed through 5332 systematically structured sentences based on 152 grammatical categories. Surprisingly, aro je survey khe amo aro tmao, the study reveals that aro abo je survey khenai rok ni kau ma bai kho je chini Bru se top o tongo ke tham ke brwi o. Aro spos spos si khe Riang, Kuki, Paite, hingkhe Kokborok o tongnai le means language rich, je vocabulary, kothai bang. Aro o chini Bru top o tongo, chini Bru hingkhe bo 36,123 me words. Abo nung ang khem ya, India government ni kau si bo. India government chini Bru o mamai ha 36,123 words available tongo. Tepos tongo abo drang nai tu memo kasin dra. Followed by Kuki. Abo chini lai kete tei oke Kuki rok ni. Rang khe 30,695 Kuki rok khe. Abo Kuki ni khe Paite, Paite rok khe 32,627. Kuki bai Paite le ekdom daglai twijai tongo, kok bo salai o brang bo. Why Kokborok? Kokborok hwnkhe ma phiya, bo Tripura to Kokborok bangma sanai tongo. Brang hwnkhe ma, brang le 30 pho kaya, 27,063 words only. Ndo chini 36,123, hwnkhe brang 27,063 words. Ro je se phelai phelai to abo India government ni survey o se. Bo kok bo chwng sakna riha. Are khe bo chwng riha, riye chwng no le aro swimo tongphio, aro application o nang hai sikhe tok suko chwng khelai o. Je aro chwng swimo tongphio, yang Kokborok writers ni brang kya application rima tongo, brang tono ka somya info brang hingyo, Bru rok Riang le dialect se Kokborok ni. Brang historical background rok ma rok hi saima tongphio ullekh khe. Aro chwng seha je chwng phano pore Garrison bung swibo bung khe na prothom puila IAS officer India mane British rule India independent swkang side bo chalok tongphuo, desh chalok tongphuo, ha chalok tongphuo. Bung swimo tongo je ahiye brang swimna. Chwng phano naitu pore nimi aro brang bung ma bo swimo kwrwi. Ar pule Kokborok bo kwrwi kho, Kau Bru bo kwrwi kho. Are wngkhe brang le ari se banang soi tong si abo. Abo chwng kha je aro swimo tongo, ar pule ma bo ullekh kwrwi, Kau Bru bo brang le sibo siya, Kau Bru bo siya brang. Arang bo ye, chin le bole alka se hiya bo sat nari hana. Brang bo report rimo le brang le ari anuman bhittik. Brang le ba ari chong ye ring se sa na. Tei yo khe chwng, BSku ni wng ye, chwng pho nang khe MA senior citizen rok. Aro aing sabini sa khe kwbangma data collection khemo bai 43 page tao tini boi ni chwng di khe chwng tong sio. Aro details ake ake purang jio ching Bru rok Riang des tongmo rok. Bekhe Riang des yao phi. Hingkhe abo bekhe aro chini Kaskau rok Rai rok bekhe chalo ta phai. Aro khe Mtwi sai rok bai chwng malai, Mtwi sai tma kau soi. Aro khe Garrison le chini bagwi le tma soi phi. Aborok no pa details khau ye riha chwng. Aro khe aro chini Bru rok, bekhe chwng phi chwng le rich culture chwng le, kau borok ye chwng le Bru se. Abo sak na riha. Aro khe Kau Bru bai Kau Borok khelai mani, kau no pho chwng. Grammatical tune, vocal tune, pa phele maro sak na riha. Khe bo solai kho yanma, brang bai, sal bai, hor bai, kong lai ma, dit ma, kau bo sariha, brang bai solai malai no bo sui khau riha. Sui ye brang no riha tiyo. Abong ke aro onje chini retired IAS officer Rabindra Riang, bole sakhau se ha, abo brang ni phosa junior ba. Do, nang hai sikhe no arrange khe di, nong le director ba. Kokborok speaking bai chini Bru speaking community no face to face chwngno malai riye kau sari di. Brang chwngno dialect himo chwng khe dialect ya, chwng proof khenai dialect ya. Historical background bo chwng sanai. Jeni ake chwng chini kau mala mo chwng sanai historical background bo. Brang pho maya historical background sa to. Chwng Kau Bru sa khe to nung jiya. Jini brang nang BSku ni president Jirai Riang bung saha, tao chwng kok salai mo le salai mchilai yo, arpho chwng kaham khe soi hai sikhe nung jiya. Abo wngkhe bung bini thia loge tinang thango Gita boi chwng chwng khe ma chini Bru ni Gita boi soimo. Hwnkhe Gurpai rok ni Gita boi soimo bo tongo, are asi chok sin chok si ya, Atul Debbarma soimo. Chwng se chini la sim chwng to. Hwnkhe aro Gita o, Gurpai Gita simo bai chini Bru Gita simo, Sanskrit simo, ekoi verse no, abo line no na pore khnari nai mi nukha bai ha phelai o. Aro khe chwng sa, khe chini retired IAS Rabindra Riang sa phi ha, ang ta Kau Bru tang tang sa khe nung chiya, wngkhe ana khe challenge khe mai nung chiya, hing bung sa na. Chwng le nung chilai mo dikhe khe chwng kau salai tong se bole. Aro khe nung chiya, ta bo nai di. Sathing yo se solai thang bo, soithing yo le solai ya. Chini Bible lo se mo khe par khe. Bible ho te, chini Bible lo koyekta line pore khna ri ha chini Julin pha ata Santi Rai, yes kuni president. Abo khe kok run pho pore khna ri ha. Angkhe Gurpai kok run pho pore khna ri ha. Nukha bai ha phelai o. Brang se naidi, soithing yo le mchilaiya. Arang bo ye, sathing yo sasti chum mchilaiya, tonglaimo ba, sam tonglaimo ba. Sam tonglaiya khe sathing bo se mchilaiya wngkha mo. Arang bo nang bai le tonglai phelaio. Arang bo ye, nong le director ba. Nong tini gyo chung step by step chung bo riha. Bo step bo jodi wngya hai sikhe nong ringthong di. Nong bo soitto kok no saye, nong bo obo uthapon khe di, ringthong di, bung saphiha director, ang pho ang song ya ba. Chini committee bai khe kokma salai ganai, salai di nan committee bai, nang hai sikhe chwngno ring di, chwng tongno explain khe sanai. Angkhe aro no chi saphiya, nang khe chwng Kokborok speaking rok bai face to face chwng kok salainai. Talk show bo khenai, bang bai counter pho rilainai, inter counter pho rilainai. Are khe bakhe ni to ekta somosya no, bo problem no chwng solve pas ma khenai, hi chwng khe saphiya. Hingkhe bung phano noi klik kheno lasa ha, tini abo lasa ya bung aro rinai hiye saha. Aro chwng bangma no bodi khe riha. Bangla hisebe bo tongo, hingkhe Kokborok hisebe bo tongo, English hisebe bo tongo khe chwng riha, bono ribo, bono chwng riha. Hingkhe rikhe, bo tabo chwng salai phiya, next o chwng tma khe macha. Bo next bo si riya chwng ya khe chwng copy to khe bo chini chairman, chini Bru language ni, bo minority language ni chairman khe paithamo Pramod Reang, Brom nang Pramod Reang MLA, bono pho kaha, aro khe tre keha high level committee tongphio, Sevika Reang. Chini jana ni bike ni no pho college o le porikha tole tumi bin khe kiting college professor Sevika Reang. Bono pho phone khe yo bike ni phaikhlai ni nabo porikha duty te kano pera khui biye phaikhlai ga ding khe bung phaikhlai ha phaikhlai khe bo khe ni ni chung ya pai dia no. Bung pho most khusi yo ha. Nya khe bo bung counter mo se ching Bru no so kate man kate se ang bo Sevika ar bo counter risa. Tini India government se jekhane language si sikriti ri bi tongai. Sige nang let mam ton dai lek bi. Ni mo sana je written document to India government ching Bru no language si rimo. Abo thok biya to. Ti bo sabiyo je Hindi bai Urdu le 99% solayo. Assamese bai Bangla bo solayo. Bo blok se different nang tumi ai sike. Bo kok blok ba chung kok sak sin siya no. No kok samo bo chwng sana khe tonglai bam chiya se, are khe chwng bo chiya ta. O twi sko twi mo twi no chini Bru rok le chiya nang kok. Hingkhe chini, nang bo chini kok chiya. Akhe chwng lai tongo. Bo brang le chilai tongo se brang kok maya khe chwng le ma maya pi. Ye salai aro nang ro bing chwng tang di. Hingkhe chaya. Chwng procession khena, dorkar khe chwng pa chini Bru no organize kheye. Chwng misil khenai, mane procession khenai. Procession kheye phung ya khe chwng. Ha, nang hai si khe hunger strike khenai sala. Relay, prothomo relay hunger strike. Relay hunger strike khe tengyo khe nong tunai, asi hoite asi, tengyo khe nong tunai bakhe relay hunger strike. Relay hunger strike khe phung ya khe Delhi Jantar Mantar o thang ye. Ba sambai ni rikha ya chwng. Totally, fully hunger strike ma khenai salai dia. Bodi khe kiya khe chwng maya, thau mang phu mang, thau mang phu mang le chwng na, nai bini ha, jom si bini ha, tao khe chwng pa, yagra, yak si je si, call ma tumo call khok ye, chwng abo boi bera ria. Ar pho brang jodi ong ai si kha le, Indian Constitution jeta tumo abo nong nai. Proyojon ong ai si khe, High Court, High Court, Supreme Court abo chwng, bo language de chwng kok ma sari. Chwng le Indian Constitution no se, rip e kau sanai. Bwrang sa ka samai, chom sa khai rwmai, bo se hingke sudu ging ging khe, barkhe wngya, barkhe suya, hing sapilai tongmai lama bo chiya. System dike chuma thangnai, system dike thangya khe, no jesi ging ging bele bole ya, ta bo pro ke sompurno system, Indian Constitution pa data rikho ye. Ro chwng hokra hokra no nuk sao se brang. Kri som di chwng sima thang ra sia. Abon bo ye tau chwng hing piu. Chwng no tmang bo brang thong phi mai. Chin Bru rok khe. Sos mu la mano se tolayu, mu la mano se tolayu. Chwng le jepho mai to mu le chin kri khok phong phong lo, ar chin kok mai si kok kri. Ba chwng jodi apex body hin tin ji to han si ke. Ba la singe ching Bru hu tumo chwng khathwi ni khathwi ni sao thele mo abo apex body tong khe. Tinge chwng no chwng khe ya. Tabo chini Bru ni ki BJP ni census, census ya mo. Abo census kot ma ba chin ba organization ni ba ma tong khe ba. He, kiano ria ma brang jana jama tender call khe brang survey khe ri dia. Naigra no brang sa survey khe. Khe khe tu bo nai tu na observe khe tu su ko. Ar bo ma wi chini apex body na o. Bo se bo apex body no se khan chok dai khanai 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 bo mano ba kriya ha ta ari sama ya bo apex body. Chini Bru khe bo uklong sapi lai ma. Sitsa nini kau mano hai si khe. Kau pi salai ma ai abono, kau chok ma sapi lai ma abo se tule rong tu ho. Samo chi phai mano se phai di. He. So nang twi themo chaya, nung twi themo chaya. Ake no krung ha, no sinai, no twi the phai pigap le. Nung kono sa phai pigap le. Abo kya ne kama khe bodira bodira khe khe sa sa pi ha je tumpo. Bodin ma Bru de, bodin ma Bru de hin so se bobu chaya, bobu chaya, bobu chaya. So se no samuto nai. Ba no se chongle phaidi hiyo. Ba no se chongle kaham pho hiyo. Bo se hingke nini line no chaya, hini chaya, bo chaya. Hingke nini line khlemani be line ke, nini out of line khele kau ta sadi. Ano bo jotto hogra jagra no kabao, tabo chini biskango chwng bo jodi bo submission khemani yago bo jodi wng yang tongkhe chwng Chief Minister bai malai granai, system o thanai, Chief Minister bai malai pai, yaphong ya hinsi khe chini, aphong khe chini Indian government no se chwng direct bo lekha rinai tole chwng riya kho, step by step thanai bo. Chini official level ni borok joto se je samung bo chwng step by step thangnai. Abo step by step thang yang yang hinsi khe chini relay khe granai, relay kheye chwng submission khenai, through the Indian government no chwng rinai, Rashtrapati no, Pradhan Mantri no chwng rinai, through proper channel. Gotike chwng riye khenai, ar bong ya khe chwng hunger strike o chwng thanai. Mami hinsi khe identity le language se sia. Abo language ni loge loge se chini culture phano, tabo kaimali chwngmali pa chini boi ko dharma sama ba khe. Ano khe chini bru o keha keha to bodi o ta upose hodis se maya ko. Je keha kri hodis mena khe blam se maya bekhe chanai, bekhe honai. Gain mudi no, gain ko blam bista nango. Nung sudu khaba cha tha, maya jono riya hin siro, Facebook o mang soye, Facebook o mang soye, mang ya, samo je phone nai nango. Samung kok phone na, sudu nung chiriye thangmai le samung chaya. System, system o thangni nanai. Mami khe, dinkhe, ka sanai bangma tongo lama. Ang Dosra Deb thang tongo, Pabitra Kor. Basa commission khe bo, arphuh ang Pabitra Kor ni tha. Dosra Deb ni room o no thang samo tongo. Acha, chwng thalai phi tongni hai si khe. Bangla khe sadhu basa, cholti basa hai tongo ba. Chini bru no khe bo sadhu basa khe pisti. Nani gurpai kona kho cholti basa khe pisti. Aro khe bono khe bo manya ni kau khe pina. Ya manya ni kau mo khe bo chini kau salai salai ni ma, Debbarma ni last word ma. Angkhe ing khe bo Mora Singh, Riang bo I N G ing. Angkhe ni, Rupini, angkhe abo Koloi, Koloi rosi, bo manya ni abo rosi, abo rosi khe bo Koloi, ni abo dikhe baki khe yes kang bo, chini thoi thangnai Surjo Kumar Riang. Bong ar bo, bo dikhe prostab khemo to, manya ni kau hiya na, pa, chini bo pasta samprodai, Poncho Tripuri ni last word no na, lasing lasing ek ek twi khemo. Abo dikhe na, chin kok no khe bo sadhu basa khe na, are khe nan gurpai kono khe bo cholti basa khe na. Bodi khima se brang buya, nang chwng se hur ban ha kha ma thanai bo sia. Nang solem le. Nuka prai 15-20 din skang pai tiya phayu. University ni student rok. Debbarma, Jamatia, Koloi, Rupini phayu, aino rono phayu. Brang phai ang no, ari boba solai mili, hingke abo Koloi keha sapya, je mung rok marola sa saya brang kama kese. Are no Debbarma jin bokau, bokha himo, chong ke bikha hiyo, Debbarma ke bokha hiyo, no ke bokha hiyo, solai molai le borok. Ari sao sa, Rupini bo chong la tong ke tong nang lama yang pi. Ang sa, tale bo the the ne solai, je solai ama, solai ama nang sa na kya na. Ang ba ke pia bra no, ur bini ching bru ni autai kamo thedi ke se sa ya, bang ma, kok wa ung bai bang si. Ini bo ti solai ya. Ama nang bai kok salai sia, saya rau nang tai student ni, student bai sia in chan sa wa rau bai nang yang kok salai ye got ya, nang bai kok salai nai ke, nang expert tu nai, bro no ti dia ini yang sa. Abang bai kok salai nai, nang bai le kok salai ma ang chang ya, nang bai pale tu nang bai ku bai thor ti, bro, ikhai bai ndi ke ha. Abon ka no phone ke pia, te kya doctor ho sia. Ho khorang tale Bijay Debbarman khorang riak nao. Nang bot ma, are nong bai ma salai tong ni. Chong challenge khena, talk show khena, yang ke sana. TV, independent TV talk show khele na. Nong proof khele chini, talk show cheng tai le. Are chong ta bo ek sidul ma yang nai le. Ron abo, mane, rang oi prang ni kok bro kat ma. Are ang ke banang. Te, te no hola di, sa kharo no hola, te no hola di, ma chi bru la na. Are ke boru kase no hola di. Are ke bo ching bru no khedi, nang ching bru ni dialect ni ke nang kok bro yang ke sana. Hing khono, chini bru bai thono ang ka ba o. Siya siya di tang di, khamre tang di. Hai di nang khri di, ano ya sudu. Chini jotono se. Nang mai hai si ke, nang no buddhi phung nai nang skang Hindi. Chini mu sanai pho nang ya, Drisore Riang, kaisa phani mu sanai ya, kono je Riang, Santi Riang, Riang ni mu sanai pho nang ya. Tu nang no buddhi phone nai nang jodi mu asik tok ye biskang hin chuke. Hindi pa nang no document sapai ri nai ma khe nai, nang Delhi Agra khai dun di nang. Nang thang ye face khe di, nang kwbang no talk show bo khe di. Na khedi, aro chingku chakhe kau khe. Amo ye, nang no hiyo, bom khaste, amo no khuisti. Khak tong la ye jong, haidi hin le gana. Joto no him ya, je bom khaste, o to ne ro, iman kau se. Jong joto, chwrwk khe wng lai gana. Ang bo director o chakri khe phaima bo ye. Ang CEO, Molsong rao, Mkhoi rao ni bekhe o. Brang le boi kaham ba kaham swima pho kroi. Ta chim le boi si bigra nai. Bo si khe bigra nai. Brang le muha bo swima kroi. Bakhe jokhon recognition riha. Recognition riha sikhe brangle SCERT se ring thunglani brangle. SCERT ring thung se deputation riye se brangno sanai. Tale dang bo boino translate khedi. Yes, le nya. Kromok, kromok bangma tongnai. Spelling bo, je ang simi de khe hur spelling mang koini kau ya. Ongdei, ongdei, suidei, hidei se ekta right form o phainai. Ang tini body khe spelling kheya, obo local spelling kheya. Je bini main no spelling khe sui thangra di. Sui thang dei khe, waya wai ni nukha bosa bosa khe review ongle. Review bukhe, botin ma spelling bele khrupsi, khrupsi, bi chung siyo. Nai, nai, abo khe abo laneha, bono laneha, khe se ongnai. Bono sa, tin chiang kuslai kho, ek khe kha, nol mai bono, ai le experience do, SCERT angle prai khe mje, ano hori angna. Abo thong, abo te aro District Education Officer tongma ba. Recognize ni introduction chongma ya bo, field ti amje. No recognize maya khe begin introduction khe mainai. Introduction chongma nai, recognize ya bu chongnai. Nte ba kha ta, nte shomo to ta, a ya. Recognize wi ya totally introduction khe maiya school o. Angkhe recognize se tal nai kau, state level recognition, academic recognition. Chungle state level recognition le sai sia ko, state language le sai ya chungle. Academic recognition chungle sai yo. Abo recognition nang se introduction nai abo, nini budget pass khema khe nai se abo. Ari ang to, nung maya maya in bai sa thang mai phung ya. Chwng sara le wng ya, himai phung ya, ang sara le wng ya, himai phung ya. Chwng joto bo alak thunglai se samung ma tongnai. Ang bo ye. Tao sisa chwng uklok, uklok bis chwng ta chwng ye chwng samung tonglai nami se. Bai di, mane nini bo toro baro loro sa thang ging sa pa no bera khau ye. Em, khak to khe chwng. Yau thang ye hinlai gana. Je phung ka chwng mai ba chwng ba nao. Sa ko no, ge bo ko the the ni sa ye no. Jotono. Hambai ya pai ye, aini kau ro nang ta. Haikhe obo wngkha, tamhai Kokborok, Kokbru no twiwi borok clarification khailainani chaitoklaimani. Hwnkhe tabuk chwng phaidi naileno, obo je dinni simi news publication wngkha, a dinni simi, bobo kahai kaisa borokni thanio reaction phaikha, obo bo belai kheno uansukthai. Hwnkhe reaction nailainai takhorok bukhorok norok le bahai wngjak bai. Kokborok tai Kokbru oboni je parthoko tongo hwnwi gosilaikha hwnkhe, tamo wngna kwlainai? Tei Kokborok Kokbru parthoko kwrwi wngkha hwnkhe tamo wngna kwlainai? O jagao Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikko bari barino barongbarno chwng salaimani khwnao, samani khwnao je, kebo Riyang simi wngwi, kebo Jomatia simi wngwi, kebo Nuatia simi, kebo Tripura simi wngwi, kebo Debbarma simi wngwi, je kunu chobano khaikha hwnkhe manthaino mannani bagwi abo tamo hwnai kunu dino success wngman glak hwnwi samani. Hwnkhe Tripura hasteo Bubagrani, Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikkoni o kokrokno chajagwino twma Riyang, twma Jomatia, twma Debbarma, twma Nuatia, twma Tripura, tamo je tongmani, je community tongmani, borok jotono Bubagrano logi rwnani bagwi bono chajagwi phaikha. Hwnkhe tabuk kok wngkha takhorok bukhorok tumungno buphang phangsani bedekrok, buprarok, bobo deksa tanwi tlango, bobo deksa tanwi tlango, tai o bobo tai deksa tanwi tlango wngkha hwnkhe, a buphang kai tamo tongsinai? Jemon piyaj no khokte, khokte kono phano kwrwi pai thangma kahai, abo twi da wng thangno? Naidi, basa kaisa jinisni bagwino Bangladesh je rastro srishti wngmani. Hwnkhe basani andolon, obo kaisa belai kheno sensitive kaisa andolon, belai kheno emotional kaisa andolon, paithago khai abo twi wngwi thango. Hwnkhe tabuk lukurok tamo sana nai o kokno, chwng chaithok laino obono twiwi norokno, tamo hwnai, reaction rok tabuksak jora sabo tamo rwlai tonglai, chwng abono tikhlai tongo takhorok bukhorok, norok paiyasak jora twi nai tongnani bagwi koimung narwgo. Hwnkhe abono naidi, bobo ani manthai ang mana nango, bobo ani manthai ang mana nango hwnwi salaimani yagulo aboba biyang biyang teboda dera laiwi teboda hamya chaya bwkhago thang pailaino, obo to kirilainani nangmani kok. Ahaino se mosomsa wngwi tongmani o jagao ST category o tongnai Tiprasarok hwnjagwi tongnairok. Hwnkhe borok teibo se obo haikheno ligi lagai boni bagwi bo, mane, nijeni bagwi nije, nijeni bagwi nije nango nango hwnwi thanglaikha hwnkhe o Tripura hasteni 184 jona rajani rajbongshoni je kahini tongmani, obo ba achomsa kak khlai da thangno, kwmaui da thangno, obo bo to belai kheno uansukthai kwlai bile na. Hwnkhe abono o bese bo takhorok bukhorok norokno sana naimani hinkhe, je kunu samung tangnani swkang obono, oboni bala bakhina tamo wngwi man, oboni good effect, bad effect wngwi man, abono bo to uansugwi naithok kwlaio takhorok bukhorok. Aboni bagwino kuno mungsa kebono kok silwi, kebono tamo hwnwi saui nini manthaino mannani muchungmani swkang. Hwnkhe o jagao a bagwino uansukthai kwlaio hwnwino sanani muchungo takhorok bukhorok. Aboni bagwino hwnkhe kwbangma reaction phaimani, a reaction rok naikha hwnkhe aro teibo tamo hwnai kahambo tongnai, hamyabo tongnai. To phano je mansa jora twi norokni bwskango twi phainani chaitongnai takhorok bukhorok, tai kisa nasingdi. Hwnkhe tabuk je o borom gwnang khoroksa chakra je sai thangmani, abono twi norokni uansukmung bahai? Norokni comment kisa norok rinani bagwi koimung narwgo takhorok bukhorok. Hwnkhe o comment chwng pori laimani yagulono chwng nailainai je o jorao je kubui kubui obo haikhe tamo hwnai je tabuk Kokbru Kokborokno twi je kok kasalai tonglaimani. Obo bwswk jora twi Tiprasarokni hamkraini samungo nangno, obono twi belai kheno uansukthai kwlaio takhorok bukhorok. Aboni bagwino norokno koimung narwgo, norok jate khaiwi kaham uansukmung khaimani bisingtwi khaiwi norokni uansukmarokno norok share khai mankha hwnkhe belai kheno chao. Aboni bagwino takhorok bukhorok, norokno koimung narwgo, je kunu samung tangnani swkang belai kheno kha bai kaham khe uansugwino bwskango aguklainani dorkar. O besebo norok tamo swina muchung swidi takhorok bukhorok, norokni comment nasingwi tongo. Hwnkhe o jagao chwng nukha kaisa Swmai TV hwnwi. Swmai TV o bo o koktwma awai wngkha. Phaidi o jagao tamo tamo comment phaikha, chwng o jagao kisa nai nileno. Kokbui saha ata mama songni. Hwnkhe borok khai support khaino saka je Kokbru kaisa separate recognition manani nango. Obosoi o jagao academic, o academic se borok sano, hwnkhe abo belai kheno chajakkha. Ang bagwino Subhan Riang bo saka, kokbui saka, ata mama songni o kok hwnwi bo comment khaikha. Tei kaisa Khumbar bro, good job dear bro, leadership. Borok bo, bobo support khaiwi saka. Tei kaisa Nakusa Apetu, bodema rokno se phnopho sao kok, tamo hwnmani bujiliya. Anyway, hwnkhe Mala MNR bo hwnkhe right no, mane thik no hwnwi samani kok kwlai khna, hwnkhe Bajpe bro, bo khai like tinta rwkha, tai Surendra Riang, bobo right rwkha, o koklam rokno chajagwi. Hwnkhe abono jesa phano wngnani wngthung, takhorok bukhorok jesa phano salainani wngthung, jodi aboni good effect tong tongkha hwnkhe, abo to obosoino kahamno, kintu ulo chaya da wngno, obo bo belai kheno uansukthai kwlaio. Hwnkhe oboni bagwi takhorok bukhorok jekunu samung tanglainani jate khai nini ani bini jotonino chana twi o koknono uansugwi bokhorogo tongwi toniwi samung khailainani dorkar hwnwi no TMB News and Entertainment Channel le khoroksa Tiprasa wngwi uansukmung norokno yapharnani muchungo. Haikhe tabuksa jorani koktwmao jotonono kha kaham tei hamjakmung yapharo o jagano kholopchinai tabukni o reporting o eba koklamo live streaming koklam pandao. Jotonono hambai.